Embaixadór Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Thomas Daley, hala'o enkontru ho Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun, José Belo, hodi ko'alia kona-ba preparasaun órgaun eleitorál ba eleisaun no kooperasaun servisu iha futuru. Enkontru entre Embaixadór Estadus Unidus Amérika, Thomas Daley, no Prezidente CNE, José Belo, hala'o iha sala plenária CNE, Colmera, Dili, sesta-feira semana ne'e. Durante enkontru, diskute kona-ba preparasaun eleisaun prezidensiál tinan 2022 no eleisaun parlamentár tinan 2023. Prezidente CNE, José Belo, iha entrevista hateten, Estadus Unidus Amérika sai parseiru no fontes ba demokrasia. Hakarak atualiza preparasaun CNE, STAE no partidu polítiku sira ba eleisaun prezidensiál no parlamentár. Se Estadus Unidus Amérika sira hakarak hasoru malu ho Prezidente CNE, liuliu ligadu ho eleisaun ne'ebé mai ne'e. Tanba ne'e mak ami marka hela ba tanba tempu, ami foin marka ba ohin, i sira mai duni ko'alia ho ami. I objetivu sira-ne'e tanba sira hanesan ita-nia parseiru, sira hanesan nasaun ida mós sai hanesan fontes ba demokrasia. Entaun sira hakarak hatene tanba kontribuisaun sira-nian mós ba independénsia ne'ebé Timor oan i Timor hotu hetan. Entaun sira hakarak dehan eleisaun sira ne'ebé la'o uluk la'o di'ak ona. Eleisaun tuirmai ne'e hanu'usá, i tempu pandemia ne'e, realiza de'it eleisaun lai. Sira hakarak hatene, depois haree mós ita-nia preparasaun, haree husi órgaun rua STAE ho CNE, i ita ho partidu polítiku sira, i orsamentu ne'ebé iha para atu ba eleisaun, oinsá asistente husi Nasoins Unidas ninia, ida-ne'e mak nia ko'alia ba ita para ita mós diskusaun ho sira, liuliu kona-ba situasaun sira. Entretantu, Embaixadór Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Thomas Daley, esplika, Governu Estadus Unidus no Governu Timor-Leste iha kooperasaun di'ak iha área seguransa, saúde no apoia eleisaun sira. Atualmente, STAE ho CNE preparadu atu realiza eleisaun prezidensiál tinan 2022. Reportajen Andriana Rissa, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.